Kinchiq tukuy rikamaqkuna, kanan en kay rikakuna tutorial rikachishillapa imanu videota ruranchik en Sony Vegas Pro 15. Kaypiqa ruranchik kaynu, videota chutamunchik kaypi. No chutamunchik foto. Ruranchik videota, foto, mana videota. Munashqanchikta kaypi animación rikachishillapa kanan. Noqa kanan chutamushaq uk foto. Bueno, kayta. Kaypi foto. Lo que es insertar pista de audio, músicata churanarqa, kayman chutamunchik música. Videota munarqa, qashan rinchik en insertar, kay, en insertar pista de video, videota munarqa. No kanan rurashaq lo que es audio. Kaynu chutamunchik, kayman rir, maypi churanaman. No, kayta, a ver, chutamunchik. Ya está, kaypi audio en MP3. Waqla. Chaylama noqa munayman, manana kayta munaymanchu. Waqla, uklawninta kuchunchik con S, kaynu ruranchik kaypi cursor, S, kaynu qarwita tikrakasha, chayninta con suprimir ashuchinchik, ya está. Chaypi. Noqa letrata munayman. A ver, vamos a insertar video. Ya, letrata munayman. Insertar video. O kayman churanapaq, kayman ukta. Kayman noqa churashaq qillqata. Texto. Yarakunchik kaypi texto. Ya está, kayman, a ver, shumaq rikakunata churashaq. Shumaq rikakuna. Y atunta rikarqa takshachinchik kayman rir. Noqa churashaq 16, takshitu. Más atunlata munayni. 22, ukna. Chaynu. Kayqa yanachinanpaq, kayqa uklawchinanpaq, kayqa ch'awpiman churananpaq, y kayqa uklawman rinanpaq, kay lawman rinanpaq o ch'awpipi, noqa ch'awpipi munayni. Y kaypiqa rikchaq qillqakuna, noqa, a ver, kayta churashaq, kaynu. Munashqanchikta kaypiqa chapar churanchik qillqata. Kaypi rikchaq, noqa chupikata churayman, a ver, chupikitu. Ya, chupika. Kayqa atunchinanpaq kaynu, takshachinanpaq. Kaywanpis ruranchik waka. Ya. Y chaymanta kaywan rinchik, kuyuchinchik kay lawman, uraman, kay lawman, munashqanchikman, noqa kayman churashaq. Y kaypiqa waqtancito, entorno, kayta limpu kaynu churaptiqa, waqtan imanu riyanpi. Noqa churashaq colorta. Qarwata. Ya está, qarwita. Y kaypiqa animación, imanu kuyuchikananpaq kay qillqa. Noqa kuyuchinayni ratananpaq. Imanu ratananpaq. Kaypiqa munashqanchiktana noqanchikna aybar churanchik. Y chaynu. Ya está. Kananqa chapashun, a ver. Chaynu. A ver, imanu ratan. Chaynu munashqanchikta videota qashan kayman churanarqa, qashan chutamunchik. A ver, rinchik chutamur maypi tiyananman. A ver, kaypi video. A ver, maskashun videota. A ver, kaman video kay. Ya está, kay video. Ya. Chaynu. Shumaq yakunapaq. Ya, chaypi video. Noqa manana munaymanchu limpullata. Pitilata munarqa, a ver, kaylaman rinchik y kay yuraqsitu yanitawan rikanchik, chaytaqa kuyuchinchik. ¿Ima lawta kuchunanchik? Noqa kayta kuchunayni, kaypi churashaq S, tecladota aybar, S-ta churanchik y qarwita umanrir, qarwala tikrakasha, chaytaqa suprimir churanchik y ya está, kuchukasha. Pero noqaqa mana munaymanchu kay audiota, ¿imanu noqanchik ruranchik? Kaynu seleccionar, ashuchin limpulla, ¿no es cierto? Control Z, qashan recuperananpaq. Uklawman apanchik. Ahí está. Ukta insertar pista de videota aparqa ruranchik. Kaynu. Noqa kayta mana munaymanchu, kayta. Kayman rir, eliminar pista. Ya está. Eliminado pista. Kayman fotota churanayman. Rinchik qashan más fotota. Kayman en archivo. Rir. Kaypi. Y fotota rikchaqta kayman wantachinchik. Chaynu rinanpaq. Kaynu igual. Qashan letrata qonqash kayman. Noqaqa mana allintachu rurashman kayman. Rinchik en anticlic, en editar medios generados. Y kaypi letrata chapanchik. Noqaqa shumaqta ishkay U-wan rurashqani, ashuchishaq. Ya está. H. Ya está. Mana munaymanchu animacionta. Ukta munayman, qashan kich'anchik, yarakunchik, y qashan kayta rinchik. Y munayman, a ver, en kayta munayman. En tirón de acción. Ya está. Entonces, kaynu rin. Chaynu. Qashan noqaqa kayta mana munaymanchu. Solamente munayman videota. Ya está. Uk videota munarqa, qashan kaypi uk pista de videota churar. Y kayman chutamushaq. A ver. Ahí está. No, kayta mana munaymanchu. Rir. Eliminar pista y ya está. Kaytapis mana munaymanchu, limpullata kuchunayman. Kayman rir. Eso nishuyllapa, nishurillapa y ashuchinchik. Ya está. Y kayta churashaq kaypi. Kananqa uyakushun imano, a ver. Imano qallariyan, wakno. Y hasta chino. Noqaqa cambiashani, ¿no es cierto? Kay videota. Mana munarqa ashuchiyman qashan. Ashuchinchik. Kayta mana munar, suprimir, ashuchinchik. Kananqa puro fotota munayman. Puro foto. A ver, chaypi. Uk fotota, a ver. Chutamushun. Maskar, maypi. A ver, mi foto, foto, foto. Foto, maypi, kaypi uk foto kan. Ya está. No, kayman otro músicata munayman. Uku. Qashan rir chutamunchik. Ahí está, kayta munayman, a ver. Chutamunchik. Ahí está. A ver, uyakushun. Ya, ok. Chaylaman munayman, a ver, kayta mana munaymanchu. ¿Imano ruranchik? Kayno y ashuchinchik. Qashan kayta mana munarqa, qashan aypachina kuchunchik. Ya está. Ahora uyakushun. Chino. Y qashan letrata más munarqa, kayman rinchik insertar medio de texto, ya está, chino. Y mana munarqa eliminar pista, kayta ashuchinchik, chino. Qashan kaypi yana rikun, ¿no es cierto? Kaytaqa chutamunchik munashqanchikta en lo que es en kay, por ejemplo. Chupika tiyachishun waqtanman, kay lapicituwan ruranchik kayno. Está, a ver, chapashun. Yanapaq tikrakasha. A ver. Ahí está. Lapicitutana chapashun. Lápiz, a ver, máscara. Chutamunchik. Ahí está. Ahí está. Kaypiqa rikchaqnin waqtanman churanapaq munashqanchikta. Wak. Chay. Mana munarqa suprimir, suprimir, ashuchinchik. Está. Y kaypiqa transición, efectos, rikchaqkunata en pantalla churanapaq, kaypipis, y kaypipis más kanapaq, transición, wak. Ya está, churanapaq. Kayno selecciona churanchik. Rinchik en archivo, renderizar como. Ajá. Munashqanchikpi kaypi 920 por 1080, más resolución y kaypiqa menos. Noqaqa kaypi churashaq menos. Y kaypiqa ima carpetapi churakan. Noqaqa disco D-pi churayni. Mana munarqa examinarman rir churashaq munashqaypi. Noqa munayni en escritorio, por ejemplo. En escritorio. Y shutinda churayman shumaq. Shumaq y churar. Ya está, shumaq shutin kay videopaqqa. Y kaypiqa maypi churakan, en disco C, en escritorio. Ya está. Qashan mana munarqa, kayman rir, examinarman rinchik y churanchikmi munashqanchikpi churananchik kay rirkunata. Y renderizar. Ya está. Yarakunchik hasta 100 por ciento rinanpaq. 18, 20. Ya en 90, 100 por cientomi yarakunchik. En abrir, niq chaypiqa, noqanchikqa shutinta limpu churar yachar maypi y rikakuna. Chay yacharqa en abrir rinchik. Kaypin carpetaman rinchik, qonqar, mana qonqar shutinman churashunman. Kay rikunapaq, kayman yach'anapaq mita. Qashan kaypiqa cerrar. Noqa churashaq cerrar porque yachanchikna maypi churakasha. Cerrar. Bueno, kay karan kanan rikachinapaq, noqa rikachishinllapa imano ruranchik video en Sony Vegas. Yupaychayki tukuy, más yach'anarqa, qillqakamuy en rosapacha2019@gmail, más rikachinaypaq. Yupaychayki, rishaqna.